Hello agus fàilte gu Cluicheamaid, far a bheil sinn an-diugh a' dol a chluich beagan Among Us agus an uair sin beagan Fall Guys, agus chì sinn na thachras. Tha level ùr aca ann an Among Us agus 's e ràith ùr a th' ann ann an Fall Guys, tha mi a' smaointinn. So chì sinn rudan a tha ùr agus bidh sin math. Cùm fios rium sa chat, tha an-còmhnaidh math ur faicinn ann, fàilte oirbh a tha seo. Tha mi fhèin ceart gu leòr, yeah, tha mi caran sgìth, ach tha beagan Irn-Bru air a bhith agam, so is cinnteach gun dùisg mi beagan. Dihaoine na Ceusta sona dhuibh, mas e rud freagarrach a tha sin a ràdh, mas urrainn dhuibh Dihaoine na Ceusta a bhith sona. Ach aye, cluichidh sinn beagan Among Us airson tòiseachadh sa chiad dol a-mach, agus an uair sin chì sinn mar a thèid dhuinn. Tha mi dìreach air am mic agam a chur sìos beag, oir tha e a' cantainn gu bheil e car àrd. So, ma tha mi a' fàs ro ìosal, leig fios. Cool. So, level ùr ann an Among Us. Tha sinn dìreach a' dol a dhèanamh free play air, so cha bhi sinn a' cluich Among Us gu ceart, ach bhiodh cho math nam b' urrainn dhuinn Among Us gu ceart a chluich sa Ghàidhlig, dh'fhaodte gun, bha mi a' beachdachadh 's dòcha mu Discord a chur còmhla de dhaoine aig a bheil Gàidhlig aca airson Among Us a chluich. So nam biodh ùidh agaibh ann an sin, cùm fios rium, cuir fios thugam sa chat, no air Twitter, no air Instagram, agus chì sinn, ma tha deagh bhuidheann againn, 's urrainn dhuinn sin a dhèanamh, agus tha mi a' smaointinn gum biodh e uabhasach fhèin math Among Us a chluich sa Ghàidhlig. Ach tha sinn an-diugh dìreach a' dol a choimhead air The Airship, an level ùr a tha seo. Chan eil mi air sìon fhaicinn mu dheidhinn. A rèir choltais, 's e level as motha a th' ann a-nis. Dè th' againn an seo? Tha coltas mòr air, na diofar sheòmraichean, bidh sibh eòlach air na faclan Gàidhlig airson cuid de na seòmraichean bhon a' video air a bhith air a' channel o chionn greis, ach tha mi a' smaointinn dìreach gun ruig sinn mun cuairt is gum faigh sinn na tha ri fhaicinn, really. Is fìor thoil leam Among Us, tha mi air mòran dheth a chluich. Tha mi a' smaointinn 18 uairean a thìde no rudeigin air an Steam agam, agus tha mi air a chluich air a' fòn agus air a' Switch agus rudan eile cuideachd. So tha e a' còrdadh rium gu bheil, is agad, level ùr aca, so tha admin agad, tha rian agad sa cockpit, agus càit a bheil seo? Communications, conaltradh, sgoinneil fhèin. Tha sin caran beag, bidh sin inntinneach airson cealgairean. Armory, armlann. Sin agad e. Tòrr dh'uinneagan air an long a tha seo. Ciamar a tha sibhse, ciamar a tha cùisean, ciamar a tha ur seachdain air a bhith, ciamar a tha dol dhuibh, ma tha sibh ann an Alba, ciamar a tha e a' còrdadh ribh gu bheil, nach eil na h-aon restrictions oirnn a-nis, na h-aon casgan. Gu ruige, chluich mi agus mo chàirdean an geama seo, Gàidhlig na h-Èireann. 'S e cluiche fìor inntinneach a th' ann gun teagamh. Aye, yeah, tha mi gu mòr airson seo a chluich sa Ghàidhlig le buidheann. Agus 's dòcha gum biodh e cho feumail airson Gàidhlig. Oh, viewing deck, is toil leam sin. Am fuaim sin, chan eil fhios dhuibhse, ach tha e dìreach a' cur nam chuimhne caran fuaimean einnsean mar sin, agus long mar seo. Tha mi a' cluinntinn a' Lottie, a' Lord of the Isles. Fàileadh, tha sin, Hall of Portraits. Is toil leam seo, is toil leam coltas a' level seo, dè seo san seo. Tha iad seo inntinneach, saoil a bheil caran feum annta a bharrachd air dìreach cur ris an level mar gum biodh. Agus seo far a bheil na camarain. Ò, is tha e ag innse dhut càit a bheil gach rud, sgoinneil fhèin. Tha mi air cluinntinn cuideachd gu bheil rudan ùra a' tighinn gu Among Us, gun urrainn, gun tèid agad air cluich le còig-deugnar. Agus gum bi iad ag atharrachadh an ealain, neosach an t-ealain. Tha mi a' smaointinn an ealain rud beag agus bidh e nas eòlaiche na tha dol. So, seo againn medical. 'S toil leam caran a' seòmar-feitheamh, mar gum biodh, waiting room. Cargo bay. Faireachdainn beagan mar Firefly, agus 's toil leam sin. Dè th' againn an seo? Nì seo aon de na, seo aon de na geamaichean ùra, mar gum biodh, na minigames ùra. Right, dè, ceithir. Leis na leis suas gu ceithir. Leis na leis gu trì. Ah. Tha e gu bhith mionaideach. Ok, suas gu ceithir. Seo gu doirbh air a, ok, agus suas gu ceithir. Tha seo gu doirbh air a' PC. Gu dè gum biodh e nas fhasa le touchscreen. An ùine a gheibh, sin agad fear nan reòiteag a' tighinn mun cuairt. Ah, 's dòcha air ais gu aon. Ceithir. Ok, chan eil seo ag obair. No, nas coltaiche, chan eil mi fhèin ga fhaighinn. Feuchaidh sinn seo a-rithist, right. Ok. Gu aon. Air ais. No? Ok. Air ais gu dhà. Chan eil mi buileach a' tuigsinn. An t-acras a-nis, yeah. Mi fhèin ag iarraidh ice cream float. Leis gu bheil air am brù agam an seo. Ok, chan eil mi buileach a' tuigsinn seo. Classic ice cream van. Yeah, sin e. Bidh iad a' tighinn a h-uile latha, uaireannan dà thrip san latha. So, tha iad trang. Deagh latha a th' againn an-diugh, tha e blàth agus grianach. Ò, inntinneach. Bidh seo inntinneach airson, is gu cealgairean agus rudan mar sin. Ach an urrainn dhuinn na dorsan dùnadh? Coltas nach urrainn. Ach bidh iad a' dùnadh iad fhèin. Saoil mas cealgaire thu an urrainn dhut dol suas agus sìos mar na vents. Mar ann an Trainspotting, no rudeigin. Seo seòmar-cluiche. Agus records an seo. Gun eil. Tha mi fhèin air a bhith a' cluiche deagh chnap de, is dè seo? Ah, fhad 's a tha thu sìos an seo, chan urrainn dhut faicinn na tha dol suas an seo. Ok, ok, inntinneach. Agus 's dòcha gu bheil dòigh ann sin a thoirt a-null. Bidh mòran ice cream trucks an seo gu mì-fhortanach. Às dèidh sin, chan eil mi buileach cinnteach dè an t-uiread de reòiteagan a bhios an ice cream van. Tha sin ric. Sin na chanas mi. Main hall. Tha seo car neònach. Ò, tha e car mar darkroom. Ann an grianghrafadóireacht, ann an fòtòin agus eile. Seo fear eile de na neònaichean seo. Inntinneach, so, tha mi a' faicinn mar-thà mar a bhios seo inntinneach airson cluiche, tha fìor mheasgachadh de dh'àiteachan 's urrainn dha cealgaire a bhith air an cluich, mar gum biodh. Tha mi a' smaointinn gum biodh, chan eil fhios agam, ach tha mi a' smaointinn gum biodh an leibheil seo nas fhasa airson cealgairean. Leis gu bheil e cho mòr is leis gu bheil an t-uabhas àiteachan falaich ann. Sin dìreach mo thomhas co-dhiù. Thèid sinn air ais dhan a' phrìomh sheòmar, tha mi a' smaointinn gum b' e sin engine room, agus chì sinn an urrainn dhuinn a bhith nar cealgair. Oh no, 's e tasg eile a tha seo. Oh, an e seo na tasks air fad? Cool. Be imposter. Feuchaidh sinn sin. Right, ok, so, vents againn. Agus às. Avocado. Seo sus. Hello, Zooskira. Fhuair mi an lèine-t seo bho Zooskira. So, mòran taing. Let's see, vent. Agus dè as urrainn dhuinn sabotage a dhèanamh air an seo? So, communications againn mar as àbhaist, conaltradh, nuclear reactor sa gap room. Bidh sin inntinneach, leis gu bheil agad ri ghabhail eadar an dà dhiubh. An sin, electrical mar as àbhaist, a bheil rud sam bith eile ùr? Cha chreid mi gu bheil. Ach mi fhìn airson dol gu na taighean beaga agus faicinn a bheil dòigh ann is ged vents no rudeigin mar sin a dhèanamh. Sin agad sentence nach robh mi riamh a' dol gun canainn. Right, an urrainn dhuinn dol thairis air a' gap room an seo? A bheil dòigh ann faighinn seachad air? An urrainn dhuinn, 's urrainn, nis, bidh sin inntinneach. Tha mi a' dèanamh fear seo a chluich gu ceart. Ice cream van sus. Gun teagamh. Gun teagamh. Right, seo agad an lounge, agus seo na taighean beaga. No, chan urrainn dhut ventadh tron a. Ah, ah, well. 'S urrainn dhuinn bhith dèanamh bruadar. Rud a tha inntinneach, ged a thuirt mi gu bheil mi a' smaointinn gum bi seo nas fhasa air cealgairean agus mi a' smaointinn gu bheil sin fhathast fìor. Tha e inntinneach fhaicinn nach eil an t-uabhas dorsan ann ri dhùnadh airson cealgairean. Bidh sin inntinneach fhaicinn mar a bhios sin ag obair. Right, avert crash course. So, tha sin car eadar-dhealaichte bhon turas mu dheireadh. Agus an seòrsa rud a th' ann, yeah, yeah, bidh agad ri. Ah, ach ma thèid thu sìos an seo, chan urrainn dhut fhaicinn a tha dol suas an sin ach. So bidh sin inntinneach. Bidh sin inntinneach, gun teagamh. Tha e a' faireachdainn mar gu bheil, b' àbhaist dhomh an-còmhnaidh a bhith cantainn obh obh air Cluicheamaid. A-nis tha e a' faireachdainn mar gu bheil mi tric a' cantainn gun teagamh. Ò, inntinneach. Okay. So, tha agad ri iad a dhèanamh faisg air an aon àm. Tha sin inntinneach. Cool. So, oh, sin agad e, crewmates. Our biggest, newest, biggest map, the Airship, is now available to play. Free hats included, bidh sin inntinneach cuideachd. Airship skin bundle available. Plushies on our store later today. Well, ma tha sibh ag iarraidh plushie Among Us, tha fhios agad càit a bheil agad ri dhol. Yeah, tha mi fhèin a' dèanamh fear ri adan ùra Zooskira. Bidh sin math. Dh'fhaodte, saoil an urrainn dhuinn sin fhaicinn, actually. Stop a' chlacadh seo. No. Ach is sìos an seo an airteagan. Yeah, really? Is agam. Cuntais. Username. Ah. Nope. Co-dhiù. Is fàg sinn a-nis sin airson Among Us, agus tha sinn a' dol a ghluasad a-null gu Fall Guys, airson fhaicinn an ràith ùr acasan. So, dà dhiog agus gheibh mi sin gu dol.